Hello Mising réngam, ngolu video sém moladung, supak ngolu Assamese cover video ako iladung. Appíngé jodi aidu mílo video sém ka:la like, comment bina, aru ngok channel sém notun ba ka:la ngok subscribe na. Odokké sé ngolu practice imoladung, practice imoladung ko:né sé Protima Mili émnam sém, Protima Milimé practice imodung, Moinakhon Bakhor émnam dém. Odokké appíngé ka:la du:lang, kapé iyeji, kapé ima:ji, so:nam sé kapé idun, practice sé kapé idun. Jodi aimílo ngok channel sém share binang aru notun ba ka:mílo ngok channel sém subscribe binang aru ruyi ké du:né bell icon ém doba binang, jate ngo notun notun video upload loge loge nolu kolok notification pa:nam lage. Kai Mising réngam ka:langka:lai, kapé practice ém ila do:ji. Ngoluké heroine sé aipé pakdak, supak bí ka:n do:lang, kapé bí nolukké olop dance ém dekhai biyeji, aipé aidak bíkké asin, supak sémí lupé su:lama. First editing, bí prothom sé mo video sém modung, Assamese cover video, Moinakhon Bakhor émnam sém. Ka:n do:lang bí kapé so:yeji, aní sé aipé mé:podak, odokké aipé maksong mi jo:dak, odokké dance ém idak. Odokké jodi ngoluk channel sém notun ba ka:la du:mílo ngoluk channel sém subscribe na mana, odokké ruyi ké du:né bell icon dém dobaila mana, jate ngo sé video sém dekora upload doklo nolu kolok prothom pé ka:pa: topé. Odokké supak ka:n do:lang, bí kapé maksong mobiyeji. Odokké ngolu sé shooting moladung, ngolu du:ng ngolu ané ruyi sé, odokké supak ngo sé bulu prothom kontu sé shooting la:ladung. Odokké ka:lang video sém, kapé iji kapé ima:n comment box do aida kaina jonai binang. Odokké ngolu Ngoluk heroine yirnadak, aipé asin sé bí mé:pona yirdung so:dung, aram pigela bíkké mé:po mé bojedung, aram pigen ka:langka:lang bíkké so:nam sé kapé aido:ji, maksong inam sé, odokké aipé ber germé ger siksila dak, bí asin mé:pola aipé. Odokké Mising réngam appíng ka:lapé bí kapé maksong moyeji, sé video sém ngokké ayang kum channel so ka:gitu. Nolu channel sém subscribe ma:mílo subscribe mana, odokké lédupé sé video sém nolu ka:pa:ye, Mising réngam.